Tojbil li k'ak'al li'e, buch'u ta sk'an ta smane, manik original sventa ta xchi' stojel li ilil oyun li grupo li'e. Bueno, mi o chamanike ja' disko Yibel Jme'tik Banamil. Buch'u ta sk'an ta sman, taluk li' ta frente li diskoe. Bueno, laj xa jchonkutik jun disko. No, hay discos aquí, por favor, Jaguar, si tienes, por favor, acá. Hay más discos. Xtal más discos, jlikel buch'u ta sk'an sman, ja' 50 pesos stojol original. ¡Arriba San Juan Chamula! Buch'u ta sk'an ta sman disko, taluk li' enfrente, li' ta xchonike. 50 pesos stojol original disko yu'un Yibel Jme'tik Banamil. Mi chak'anik to otro kojuk? Mu xka'i. Chak'anik otro koj? Avananik cha'a. A ver. Jk'antik otro koj, jk'antik xk'ejin skunuk jlumaltik, jk'antik son chak'ejinik akotolik. Otro koj. Jama xaban, jama xaban, jama xaban. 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 Jama xaban, mi pikuk xachi. Jama xaban, mi meyuk Kolavalik, jchi'iltaktik, ta akotolik. Ta jk'an ta xkalboxuk xtok. Ali och lik jun festival de rock, chk'ot k'ejimoletik ta bats'i k'op. Ja' ta xlik ta li u li' 24 ta xk'ot ta Ch'enalo', ta xlik ta 4 ora, ta mol ora xkaltik ta Ch'enalo', ta x'ech', xbat ta Oxchuk. Y te chik'otkutik ta k'ejimol ta Ch'enalo', buch'u ta sk'an ta xbat, buch'u sk'an ch'elovaj te chk'ejinkutik xtok. Oxib banda de rock chk'otanuk. Y xchi'uk ta slajebal li k'in xkaltik spasel Bats'i Fest sbie. Festival de rock maya ta bats'i k'op. Ja' 26 li u li'e. Ja' ta xk'ot ta katedral yu'un Jobel, ja' mas nopol. Xak'otik mi buch'u sk'an ch'elovaj xtok, te chk'ot jtijkutik xtok. Jchi'iltaktik, kolavalik. Latalik li ak'obale, kolavalik ta bats'i melel. K'usi son chak'anik? K'usi chak'anik? Mu xka'i. Manolo, si nos puedes traer la arpa tradicional, por favor. La paisa quiere música tradicional, ¿verdad? Bueno, queremos también que nos aguanten un momento porque jna'ojtik tsots ta chapel li jbats'i vobtike. Malaik jlikeluk. Jchi'iltaktik, buch'u sk'an x'ak'otaj libre li'e. Ja' sventa xij'ak'otaj ta jk'upintik sk'inal ti San Mateo xtoke. Jun aplauso sventa San Mateo. Sonido del arpa, por favor. Bueno, ahorita ta xalik ta dormido ta xtal jayibuk disco, buch'u mu'yuk to laj sta, buch'u mu'yuk sta ta manele. Pero cualquier cosa mi oy buch'u yiloj jnae pues stak' xak'ot ak'anik te xtok. Te ta jchonkutik xtok, o mo'oje ta Jobel ta 26 te oy más discos ta jchonkutik xtok. O mi oy buch'u avilikune te xajak'beikun. Te oy ta jchonkutik disco. Ja' li vo'ot lak'anike, ja' sventa ku'un jkotoltik li son li'e. Ja' son jlumaltik, ja' sbi Yajvalel Vinajel. Ja' chak'an akotolike. Mi ja' chak'anik? Mi ja' chak'anik? Yajvalel Vinajel ta jbats'i vobtik. Tradicional. ¿Cómo? ¿Que si tengo discos? Pues van ahorita, fueron por ellos, a ver si hay. ¿Puedes encender el micrófono de la guitarra tradicional, por favor? Guitarra, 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 guitarra. ¿Se escucha ahí la guitarra? Bueno, ta jk'an, mi ya que lak'anik xa chik'ejinkutike, ta jk'an xij'ak'otaj jkotoltik k'ucha'al jna' xij'ak'otajotik li' ta jlumaltik ta jkostumbretik Chamula. K'ucha'al ch-ak'otaj martomaetik, ko'ol chij'ak'otaj ta jkotoltik tana, jchi'iltaktik. Ja' son jlumaltik li'e, ja' stalel jkuxlejaltik jlumaltik. Mu to me jch'aytik, jchi'iltaktik. Kak'betik to yipal ta spasel. Li k'usi ta sk'an ta jpastikotike. Mu xijxi'. Xk'ot ta pasel, ja' no'ox k'usi sk'ane k'unk'un sk'an xijbat. Y ko'ol sk'an jtsob jbatik sventa ko'ol chijch'i ta jkotoltik. Jech-al ta jk'ejintakutik Yajvalel Vinajel sventa akotolik. Xchi'uk kajvaltik. Ak'otajanik ta akotolik, jchi'iltaktik. Xamex kutjati, jalek jtzujbati, yajpalel vinajelo, yajpalel loriani, chaviotik ta kotolalti, k'elotik ta kotolalti, yajpalel vinajelo, yajpalel loriani, ja' no me chepalo, ja' no me tslikilo, yajpalel vinajelo, yajpalel loriani, ja' no me chepalo. Ka'itik, arpatik, jkotoltik. T'ax ak'obik mi lek chava'iik li son jlumaltike. Ta jk'an chak'ejin akotolike. K'ejinanik. Akotolik, akotolik. Chalik isik ta jk'ejimoltik. Ta jk'an chak'ejin akotolik, jchi'iltaktik. Jchi'iltaktik, k'ejinanik. K'ejinkutik ta jkotoltik. Kak'tik ta ilik, iluk, tzobolotik ta jkotoltik li k'ak'al li'e, li ak'obal li'e. K'ejinanik ta akotolik, jchi'iltaktik. Chajpalel vinajelo. Jk'antik tzotz chak'ejinik. Jk'upintik laj toyelalo, jk'upintik laj xielalo. Chajpalel vinajelo, chajpalel oriabil. Kolaval kajvalo, kolaval. Tzotz chak'ejinik. Labal ku. Jchikintatik Juan Pérez, ta stij tampol. T'ax ak'obik ta Juan Pérez, ta stij tampol, batería. Kol chikajin ta jkotol, ta jkotoltik. Kachkal xol chot abakan, box ta walik bolomchon. Xu'. Bolomchon. Bolomchon. Xol chot abakan. Chanchan abakan. Bolomchon. Bolomchon ta banani. Xol chot abakan. Bolomchon. Chanchan abakan. Bolomchon. Xol chot abakan. Bolomchon. Chanchan abakan. Bolomchon. K'ajin, k'ajin kutik ta jkotoltik. Chanchan abakan. Ch'ich'it abisin. Ch'ich'it abisin. Bolomchon tabinaje. Bolomchon. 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 Buch'u bolomchon. Nak'an ta jk'eltik sbolomchon jlumaltik. Abanibuk sbolomchon jlumaltik. Ta jk'an chacha'alik li k'usi ta xkale. Jun xik'ejinotik. Jun yutzil li jlumaltik. Jun yutzil li jlumaltik. K'ejinanik ta akotolik. Alik li k'usi ta xkale, k'ejinkutik ta jkotoltik. Jun yutzil li jlumaltik. Jun yutzil sbo jlumaltik. Jun yutzil smax jlumaltik. Jun yutzil stalala jlumaltik. Jun yutzil stse'bal jlumaltik. Jun yutzil yantzilel jlumaltik. Jun yutzil. Jun yutzil. Jun yutzil li jlumaltik. Yu ulek stalelal. Ja'tik jlumaltik chamon.